Oi, pessoal, tudo bem? Cá estou eu de volta com mais um vídeo. Como vocês já devem ter observado, a cada 15 dias eu publico um novo vídeo, sendo que eu fico alternando um vídeo relatando das coisas de antigamente, normalmente em dialeto vêneto italiano, e no outro eu relato coisas do meu passado quando eu falo em português. Sti dì qua son ndà al cimitero par via del dì dei morti. E me go racordà del tempo che catàvino i noni, i bisnoni, e co i tacava parlare, e fémene parlava sempre de so malatie, e quando e parlava, e metea insieme qualche parola che i sentia te a cesa. Un toco del Vangelo o qualche roba cusita. I òmini, pitosto, i parlava dei negosi. E ghe iera sempre quelo che parlava cosa che dizea i vecioni, i antichi. E alora go meso insieme queste ciàcole par ricordare de quel tempo. Un tempo che nantri saemo che no ritornarà pi. Go caro che ve piasa. Varda solo che aria calda che ghe xe ancò, someia che vaga a pióvere. Sì, la pora nona o dizea sempre: "Varda el vento e al prete che vien fora del convento." Te ieri malà, ma adeso vedo che te ghe guarìo puito. Cosa vuto? Son qua che faso tri pasi inton quarelo, no sto gnente ben, no. Bisogna ndar te un dotore che el sa cosa che el fa. Ah, adeso se taca a pióvere qua in setembro, mi cato che a va distante. Me zia o dizea sempre: "Se piove te a luna setembrina, sete lune se avicina." Veto là te a festa, che a là me ga ciamà, ma a festa xe doman. E sti ani i o dizea: "De uncò par doman se inconvida el can." E quela, varda solo, el ga fato fortuna coi soldi de so fradei. Pitosto ndare in paradiso taconà, fa ndare l'inferno co l'àbito ricamà. E to cugnà, i me ga dito che la so fémena xe tornà indrio. Magnare riscaldà e fémena ritornà no i xe mai bone. E alora, comare, come sito ti? Ah, son qua, stao benin sti dì qua. Go sofrio de pi fa el Signore Gesù Cristo te a croxe. Ma adeso te ste benin, te si drio sapare? Stao benin, son qua drio sapare, parché pasa e ore, ma co se je inveci no xe pi fàsile, no. No stao tanto ben, go masa debolesa. Ndemo rento, bévere un cafè? Ndemo. Ndemo. E alora te me ghe dito là do che te si stà malà, cosa che te ghivi? Ah, no so, chi xe che o sa, son ndà da re e da Pilato, e no i xe stà boni dirme cosa che gavea. E son ndà infina a benedirme, e no i xe stà boni savere. Mi cato che ghe xe la maledision intorno. Ghe xe note che me rabalto fa na bisa. Alora xe bruta. Ma seto che no xe gnanca da crédere che te si stà malà, parché te ste benin. Te si ti fa San Tomaso. No te credi se no te ghe miti el naso. No, no xe par via de quelo. E Toneta? Come xe che a xe? I me ga dito che a iera malà. Dopo a xe stà mejo, ma a ga crià de pi fa San Piero co l'è stà so sto mondo. No stà mia dirme. E a cagneta, a xe sempre cagneta, viute? Xe, gua cagna. Go visto che te vole ben. Sì. Ben, adeso vao far un cafè. Marta, Marta, parché che te te afani pa e cose de questo mondo? Varda qua che sporchisia che a cosina. I magna, i asa tuto là. Bisogna che neta parché someia la desolasion de Jó. E alora, come va là? Ah, va, va. Ma ndemo, manco male, no? E quanti ani ghiu vu? Ah, bon, go 60 pasa ani mi. Ah, certo. Sì, sì. E seto che xe stà el dì dei morti l'altro dì. E me go racordà, te racordi che sti ani sonava e campane a sera che dizea che iera portision dei morti? Sì, me ricordo mi che bisognava asare a secia del poso che dopo a portision i vegnea a bévere, che iera el dì de bévere acua, una volta l'ano solo. I credea sta roba lì sti ani. Sì, sì, la iera verità, i credea che iera cusì. Po mi vao ciapare a fuma, che voi... Sì, ciapia, dai. Ma vardo che te si tuto incontento ancora. Bon, sì, go ciapà i soldi, no? Go tirai. Ah, de cosa? Sì. Che vendesto el sorgo e a ua, te scomisio de l'ano, no? Sì, no iera bon tirarli. Par via de che? Ah, no i tirava, e, per l'amor de Dio, che gnanca nesuni sapia, ma che fadiga par tirarli, sacramenta. Ah, sì. Véndere xe fàsile, ma par tirare i soldi dopo, nesuni ga soldi. Nesuni ga soldi. E el nono dizea che el taiava cavili e costava 300 fiorini. E i vegnea a taiarse i cavili, ndasea via e no te vedivi i soldi. Un teston. Ma adeso che te ghè i soldi, cosa veto fare? Ah, no so, mi volea méterli via, ma el toso pisiero che vol che i meta tel banco, no so, no so, tel banco. Tel banco? Ma ti te fidi dei banchi? No so, no so. Cosa vuto che te diga? Co iera dóvane mi, bisognava che tasese parché chi saia tuto iera i veci. Adeso bisogna che tasa parché chi sa tuto xe i dóvane. Mi no go mai saiesto gnente, alora, veramente. Xe vero, xe vero. Ostia. Beh, grasie a tuti par sentire, par védere sto video e fin al pròsimo. Stame ben.